1 โครินธ์ บทตี้ 12 ปี้น้องตังหลาย บ่าเดี่ยวนี้ ข้าเจ้าอยากหื้อต้านเข้าใจ๋เรื่องของประทานฝ่ายจิตวิญญาณนั้น ต้านฮู้แล้วว่า แต่ก่อนต้านยังเป๋นคนตี้บ่เจื้อนั้น ต้านถูกจักนำหื้อหลงไปนับถือรูปเคารพซึ่งอู้บ่ได้ ต๋ามตี้ต้านจะถูกนำไป เหตุจาอั้น ข้าเจ้าจึงบอกต้านตังหลายหื้อฮู้ว่า บ่มีผู้ใดซึ่งอู้โดยพระวิญญาณของพระเจ้า จะฮ้องพระเยซูว่าผู้ตี้ถูกสาปแจ้ง และบ่มีผู้ใดอาจจะอู้ว่าพระเยซู เป๋นองค์พระผู้เป๋นเจ้า นอกจากผู้ตี้อู้โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วของประทานนั้นมีต่างๆ กั๋น แต่มีพระวิญญาณองค์เดียวกั๋น งานฮับใจ๊มีต่างๆ กั๋น แต่มีองค์พระผู้เป๋นเจ้าองค์เดียวกั๋น กิจกรรมมี ต่างๆ กั๋น แต่มีพระเจ้าองค์เดียวกั๋น ตี้ทรงเยียะสารพัดในกู้คน ก๋านสำแดงของพระวิญญาณนั้นมีแก่กู้คนเปื้อประโยชน์ฮ่วมกั๋น ด้วยพระวิญญาณทรงประทานหื้อคนนึ่งมีถ้อยกำประกอบด้วยสติปั๋ญญา และหื้อแหมคนนึ่ง มีถ้อยกำอันประกอบด้วยความฮู้ แต่เป๋นโดยพระวิญญาณองค์เดียวกั๋น และหื้อแหมคนนึ่งมีความเจื้อ แต่เป๋นโดยพระวิญญาณเดียวกั๋น และหื้อแหมคนนึ่งมีความสามารถฮักษาคนป่วยได้ แต่เป๋นโดยพระวิญญาณองค์เดียวกั๋น และหื้อแหมคนนึ่ง เยียะก๋านอัศจรรย์ต่างๆ และหื้อแหมคนนึ่งพยากรณ์ได้ และหื้อแหมคนนึ่งฮู้จักสังเกตวิญญาณต่างๆ และหื้อแหมคนนึ่งอู้ภาษาต่างๆ และหื้อแหมคนนึ่งแปลภาษานั้นๆ ได้ สิ่งสารพัดนี้พระวิญญาณองค์เดียวกั๋น ทรงบันดาลและประทานแก่แต่ละคนต๋ามชอบพระทัยของพระองค์ ถึงกายนั้นเป๋นกายเดียว ก็ยังมีอวัยวะหลายส่วน และบรรดาอวัยวะต่างๆ ของกายเดียวนั้น แม้จะมีหลายส่วน ก็ยังเป๋นกายเดียวกั๋นฉันใด พระคริสต์ก็ทรงเป๋นจาอั้น ย้อนว่า ถึงเฮาจะเป๋นหมู่ยิวหรือหมู่ต่างชาติ เป๋นทาสหรือบ่ใจ้ทาสก็ต๋าม เฮาตังหลายได้ฮับบัพติศมาโดยพระวิญญาณองค์เดียวกั๋น เข้าในกายเดียวกั๋น และพระวิญญาณองค์เดียวกั๋นนั้นซาบซ่านอยู่ ย้อนว่าร่างกายบ่ได้ประกอบด้วยอวัยวะเดียว แต่ด้วยหลายอวัยวะ ถ้าตี๋นจะอู้ว่า ย้อนว่าข้าเจ้าบ่ได้เป๋นมือ ข้าเจ้าจึงบ่ได้เป๋นอวัยวะร่างกายนั้น ตี๋นจะบ่เป๋นอวัยวะร่างกาย ย้อนเหตุนั้นกา และถ้าหูจะอู้ว่า ย้อนว่า ข้าเจ้าบ่ได้เป๋นต๋า ข้าเจ้าจึงบ่ได้เป๋นอวัยวะร่างกายนั้น หูจะบ่เป๋นอวัยวะของร่างกาย เพราะเหตุอั้นกา ถ้าอวัยวะตึงหมดในร่างกายเป๋นต๋า ก๋านได้ยินจะอยู่ตี้ไหน ถ้าร่างกายเป๋นหู ก๋านดมจะอยู่ตี้ไหน แต่บ่าเดี่ยวนี้ พระเจ้าได้ทรงตั้งอวัยวะทุกส่วนในร่างกายต๋ามชอบพระทัยของพระองค์ ถ้าอวัยวะตึงหมดเป๋นอวัยวะเดียว ร่างกายจะมีตี้ไหน แต่บัดเดี่ยวนี้มีหลายอวัยวะ แต่ก็ยังเป๋นร่างกายเดียวกั๋น และต๋าจะว่าแก่มือว่า ข้าเจ้าบ่ต้องก๋านเจ้า ก็บ่ได้ หรือหัวจะว่าแก่ตี๋นว่า ข้าเจ้าบ่ต้องก๋านเจ้า ก็บ่ได้ แต่ยิ่งกว่านี้ อวัยวะของร่างกายตี้เฮาหันว่าอ่อนแอ เฮาก็ขาดเหียบ่ได้ และอวัยวะของร่างกายตี้เฮาถือว่ามีเกียรติน้อย เฮาก็ยังทำหื้อมีเกียรติยิ่งนัก และอวัยวะตี้บ่น่าดูนั้น เฮาก็เยียะหื้อน่าดูยิ่งขึ้น ย้อนว่าอวัยวะตี้น่าดูแล้ว ก็บ่จ๋ำเป๋นตี้จะต้องตกแต่งแหม แต่พระเจ้าได้ทรงหื้ออวัยวะของร่างกายเสมอภาคกั๋น ทรงหื้ออวัยวะตี้ต่ำต้อยเป๋นตี้นับถือนักขึ้น เปื้อบ่หื้อมีก๋านแก่งแย่งในร่างกาย แต่หื้ออวัยวะทุกส่วนมีความห่วงใยซึ่งกั๋นและกั๋น ถ้าอวัยวะนึ่งเจ็บ อวัยวะตึงหมดก็พลอยเจ็บตวย ถ้าอวัยวะนึ่งได้ฮับเกียรติ อวัยวะตึงหมดก็พลอยชื่นชมยินดีตวย บ่าเดี่ยวนี้ ฝ่ายต้านตังหลายเป๋นก๋ายของพระคริสต์ และต่างก็เป๋นอวัยวะของพระก๋ายนั้น และพระเจ้าได้ทรงโปรดตั้งบางคนไว้ในคริสตจักร คือเป๋น หนึ่ง อัครสาวก สอง ผู้พยากรณ์ สาม ครูบาอาจารย์ แล้วต่อจากนั้น ก็มีก๋านอัศจรรย์ของประทานในก๋านฮักษาโรค ก๋านจ้วยเหลือ ก๋านครอบครอง ก๋านอู้ภาษาต่างๆ กู้คนเป๋นอัครสาวกกา กู้คนเป๋นผู้พยากรณ์กา กู้คนเป๋นครูบาอาจารย์กา กู้คนเยียะก๋านอัศจรรย์กา กู้คนได้ฮับของประทานหื้อฮักษาโรคกา กู้คนอู้ภาษาต่างๆ กา กู้คนแป๋ได้กา แต่ต้านตังหลายจงกระตือรือร้นอย่างจริงจัง บรรดาของประทานอันดีที่สุดนั้น และข้าเจ้ายังคงแสดงตางตี้ยอดเยี่ยมกว่าแก่ต้านตังหลาย